Province tye ame amake kede mano West Nile Province, kano gin ame tye kanono. Ginnoro timere kitoro, kan ento ayela pe tye. Tye live mano i LCC TV. Tye di lek adit me Akii Bua Stadium. Kano kene ame atye kano, atamo ni otu neno kannoro ame iromo neno aber. Tye live mano i LCC TV. Acalo onwoŋo akobbi ni Lango Province tye ame atuko mano karacel kede West Nile Province, kakano kene ame itye kano. Iromo share live, eka ite miyo jo, ite daŋ bedo kede kare me neno ŋo ame tye i nyim mano, ka wan onen kite moro me wek inen ŋo atye atimere kukome. Itye live mano i LCC TV kan kede ame atye akobbi ni otye di lek adit mano me Akii Bua Stadium, kan ame West Nile tye ame atuko kede Lango. Lango pwod tye ame kopere tye ayot. Owobe ni cal gin ame amaro wan wadgi yuko. Kit ame atye akobbi ni ibed live kan, kan ame itye kan iromo sharing live. Eka ite miyo jo okene ame pe tye aneno, te bedo kede kare me neno. Otye di lek adit me Akii Bua Stadium kan ame jo moro obino bwolowa ni oketiwa ginnoro iye, te miwa lille oko ni. Aye, wan otye iye cawa ni, en jo atye aneno ken, kadi niŋo yin ŋat a doŋ obino miyowa lille ni, kadi niŋo itye iŋeyo ŋo atye atimere. Nen lwak ame tukoŋ kan, ka pe onwoŋo oporre me wan ibedo kede Akii Bua Stadium i kokome mere ni. Lwak tye dwoŋ atek ape me tuku, ame ka doŋ yin ikobo ni ter kwene a jo aboŋwen aken anen iye, nwoŋo yin ibedo dano ame pe tye aber, no. Nwoŋo yin itye ame itye i sati wa ler, obulli wa ler gire, ento ayela pe tye. Telo ja tela gume. Itye live mano i LCC TV kakano kene ame itye, otye di lek adit me Akii Bua Stadium, lwak tye apol atek ape me tuku. Atye ka moyo kwene ame aromo miyi neno ŋo atye atimere atir atir, but itye live mano i LCC TV. An akobbiwu ni tuko me West Nile tye abimakere kede mano Lango, en atye alokki. Ada doŋ omakere werre oko ce ame an atye alokki, onen tye doŋ onen ni i dyel, calo gin aye i dyel pwod pe tye orwatte kit a myero i dyel bed kede, oweko jo ducu pwod tye olille. Lille moro tye obedo tye oko, pe oŋeo ka owobe Lango nyo aya te dok neno ginnoro i dyel te kelo woko. Onyo otin West Nile loko aya te kobbi pe, dyelwu ni romo yaŋ i wel wic, bedo atye amiya iye aber, ento pwod tye not not, odilo pwod oero aera, dakika pwod kom atin anyaka pwod daŋ onyomo karacel. Dakika pwod tye atin anyaka pwod orwatte wadgi, tidi pwod pe larre. Ento pwod otye kuro neno ŋo ame tye awot i nyim. Lwak tye apol atek ape me tuko, lwak tye dwoŋ. Wun ocattiwa yamo ni ogero Akii Bua, ento itero wunu kan a jo pe iye. Pwod ineno wa ka jo ame dima di imiya akeng, tutu imiya di, myero omi wunu ni. Obwot doŋ gin i gony, obwot gin i bar, obwot gin i lum. Owobe me West Nile obwoto gwoko nangara, obwoto gwoko nanaŋ doŋ arac ape me tuko, en atye alokki. Pien tye bucere moro tye aboco, man olwoŋo ni boco me godo-ni. O, iromo daŋ sharing live, apoyi ni pwod iromo jemi live le, akane like amwari, duto amito ni ole. Pe balo, kakano kene ame itye inenowa iye, iromo subscribing, ite sharing bot jo ame pe kede kare me nwoŋo link onyo neno gini, itye ineno cawa ni, wek obed karacel eka otu neno kit a myero nen kede. An apoyi ni Lango tye atuku kede West Nile, pwod jo ducu olille oko, ŋattoro ame oketo deke i dek ka wadgi pe, jo ducu tye abor deke i yi dek kuno. Nucu tuko me namba 1 onyo first half aye pwod tye awot i nyim. En ame an atye alokki. Cawa moro an abor atek ape me tuko, omio cawa moro pe iromo neno odilo aber, ento amoyo kannoro aber ate miyi bedo ame iromo neno ŋo atye atimere i lek. Onapa tye akobo ni etye eneno i Bunyoro, ayela pe tye. Ole okobbi ni, Olwal Amos ni tye UK, pe balo, mot jo atye UK kuno. Tracy Akello tye akobo ni first half kodi ŋo? Jo ni, jo tye olille oko, ŋattoro ogoo gol i kom wadgi pwod pe tye. Tye maber. Gin okene ame ineno ni pe tye niŋo, cwal comment, wek otu neno kite moro me yiko. Iromo daŋ cwalo comment, ite miya aŋeyo ŋo kara ce ame nwoŋo myero bed atye, ame pe te bedo atye. Martin tye akobo ni, "Look for where is clear." Okay, ayela pe. Anwoŋo kan atye clear. Ento en clear tye akobo ni, omina, di lek opoŋ, ame ka clear moro obedo tye, wek, pe balo, aye gire ni clear myero bed clear, ento kannoro tye ame arwakere i akina jo atye naka namba 109, ento amaro neno ni adwogo i namba mia abiro. Yo tye ame adwalle jalgi me jo alyet pe larre. Anthony tye akobo ni, ole, tye Tanzania, ayela pe tye, mot jo atye Tanzania. Remember to subscribe as well. Ti ke iwinye ame iromo neno, laki tye aboco boco. Ti ke twol adit ame ka iwot kati i ŋa gudi. Oh, pwod itye live mano LCC TV. This is original. So, En eno no. Jo ane tye akobo ni akelgi i lek, en doŋ otye i lek oko. Otye di lek kokome, kano kikok. Mia ma otingo kare kare. Ka jo neno maber. Tye akobo ni myero atiŋa kena malo pien doŋ abor aloo. Ayela pe tye. Giwa ni romo koyo konyo, romo waro ya de kom. Amina. Kono ka galle waro. Oh, tye daŋ arii, pe daŋ aryemo dano i kabedo mere, aryemo doŋ en sore. En ŋat ame tye akobo ni emito neno jo atye di lek, ayela doŋ pe tye. Tye doŋ akokome, man en olwoŋo ni live. Pe daŋ pwod atye acattiwu yamo, ento man doŋ acattiwu gin a kome tye. Mito ite wilo, mito ite wilo ba. Ayela pe tye, pwod otye i nucu tuko me namba 1 onyo first half enono. Tye pwod not not, jo ducu olille oko, ŋattoro ame otio gine, ni dok acik ikobo ni ŋat orwako ginnoro i kom wadgi pe tye, ento sorry, pe akobo. Mito ikob i leb rac. Tye not i not, Lango Province 0, eka mano West Nile daŋ 0. Kwa daŋ akobo, ilemo wunu piŋo? Kom not i not aye an atye akobo. Kopporo pe tye, tuko tye awot anyim, aneno awobe Langi tye ame agweyo aber, kadi niŋo girlfriend gi tye i laŋ lek. Ee, wan yat ka ocudo atek ca, nwoŋo girlfriend tye aneno, so myero pe dwalle kede jami Lango. Myero pe dwalle kede jami Lango. Ayela pe tye, tye anenowa i lobo oko, atye aneno Jimmy tye akobo ni gin etye kan abor. Ayela pe tye, jo tye i field. Ole yin doŋ pe ineno field bo ole Jimmy. Obonyo tye akobo ni UK, itye niŋo ole jo me UK? Ole wun keken atin UK daŋ. Bedo UK pe daŋ liking gin naka subscribe, ŋa mwani. Kopporo pe tye, pe balo. Odilo pwod tye awot i nyim. Obedo ayuayua pi tim odilo me Laŋo. Wek omaye. Yoc, agwea agwea, nen kara obedo free kick, omera wunu. Jo ogweo gwec me World Food Program, ento akipa ca loyi bor me Catan i lum. Oŋolle bapo jami te bolo oko ce corner kick. En atye alokki, obedo corner kick pi tim odilo me Laŋo i kom West Nile, onyo owobe me Onanaŋ Industry, onyo Onanaŋ Ministry. Jo ane pe aniaŋ ka ocamo naŋ gara te bino. Ento pe balo. Emmanuel Akwero tye akobo ni ŋo, itye Nebbi, pwoyo tek jo atye Nebbi. Ibed i Nebbi kano, cawa moro ero, ibak ciŋi ka corner kick-koro ni onyako nyige. Ka corner kick-koro ni onyako nyige, romo tic, ento ka doŋ onyako aboŋo nyige, bedo balo. Corner kick pi tim odilo me Laŋo Province i kom West Nile, jo ducu i lek tye very black. Jo luŋ pi Laŋo. Wot odilo moro a jo kwanyo ni counter ni romo miyowa twon mini i ciran adit aloyo ducu. Obonyo tye akobbi tye anenowa i Canada. Odilo moro ca romo miyowa ciran apat, ento ayela pe. Akipa omako, oloko ryemo aryema paco ni wot imak, doŋ pe idwog ka pe imako, te mako kome wudi oi. Omako be oi do. Odilo nucu tuko me namba 1 pwod tye amito bedo ba kukur, ento ka gol obedo tye ayek tye bedo kurus, ento ka gol obedo tye oluc oluc, obedo kures, nwoŋo bal tye doŋ. Ento ayela pe tye, pwod tye not i not, Laŋo tye olille oko, West Nile daŋ pwod tye olille oko, gin ducu pwod doŋ okobbi ka doŋ pe ogwe gol, ko doŋ oleko kom doŋ ba awori, omio gol pwod pe tye. Alfred tye akobo ni, ole, apwoyo, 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 ole, Alfred tye akobo ni tye Ntinda, kopporo pe tye. Oboyi no kobo ni tye UK, kopporo pe, mot jo i UK le. Kuka, sorry, Canada, kano tek iŋolle kuno. Oh, Ronald, Ronald, yin itye ikobo ni pe itye ineno gini. Itye ineno Entebbe, kopporo pe, Eric. Itye live mano Akii Bua Stadium, po yin itye ineno mano LCC TV, television acel keken i Laŋo ame nyuto tuku. Pe daŋ odilo keken, tye ginnoro tye acel keken a pe onyuto. Odilo moro tye ogweo a jo pe pol iye yan, wan doŋ pe onyuto mano. Ayela pe tye, pwod otye nwoŋo i tuko me namba acel, mano i dye lek adit me Akii Bua Stadium ame ocattiwa yamo ni agero. A doŋ ote miyowa gero i kom arere. Jo ocattiwa yamo gin itye nenowa wunu, kobi jo ni wan doŋ omito Akii Bua, ka icattiwa wunu yamo kitu, wan pe owilo yamo cawa moro, yiwa waŋ ot ogwet naka luc, ka le Brazil rule kobo ni gwero luc ca bol woro. Ayela pe tye, 0-0 pwodi. Moni ka in dede ikobo Happy New Year le, tin doŋ nino adi kwa di rwal pwod ikobo Happy New Year. In irwatte kede te toja da oko i yo, in dede mere. Ka do peko, peko me New Year wan doŋ odonyo. Peko me mwaka 2024 wan doŋ odonyo oko iye. In doŋ pwod ikobo ni Happy New Year. Counter moro aber, counter moro aber. Easy, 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 easy. Onyono dano oreto oko i piny, ento referee okobo ni, "Sila, in ipoto kede nwoŋo wan pe otye iye." Referee okwero ŋolo oko ce, en ni kit a ba dwor ate kede two rope, ate kede cik. Ento oye doŋ wot wunu bote. Lwak tye opoŋ ame ka nwoŋo jo agero Akii Bua ni tye aneno, nwoŋo doŋ agero gin diki. Nwoŋo doŋ pe acattiwa yamo kwan ni otero kwene, kwan ni otero i ŋa, gin tye acato i ŋo kwene. Kuto gin ocato ka bogoya, ye kop moro pe tye la. Lwak tye adwoŋ atek ape me tuko man i Akii Bua Stadium. Jo me Saving Grace, itye wunu aber, opwoyo wunu tutwal ni itye i cwalo message i kanono. Opwoyo wunu atek tutwal. Obama, odilo tye i tyen ŋa kono kano? Odilo pwod pe i tyen ŋatoro keken, odilo tye i tyen referee pien oŋolo oko ce ni onyono dano oreto piny, so odilo pe i tyen ŋatoro tutwalle. Tye i tyen referee, yin iwoto pwodi. First half odilo 0-0, and ole, itye wun 266, ole pe itye liking aman ni. Kodi liking akadi rarac le. Akadi obed i mar Laŋo, kodi iket like oro nok. And remember to subscribe as well. Ole, ole lwaki wun ni kadi doŋ like aleka aman ni le. Ole, Nathan Ojok. Kom da doŋ, akadi like aman ni le, pe romo keto like oro le, nyo akadi doŋ subscribing oro. Apwoyo atek Nathan, tye akobo ni, "It's better now, live from Kigali, Rwanda." Jo ati Kigali tye wunu niŋo? Agen ni itye wunu aber kuno no. Yusuf tye akobo ni, "Live from Ethiopia." Opwoyo atek jo me Ethiopia. Obang de tye akobo ni, "You, okay, are you live?" We are live. We are very live though. Live from Koboko. Thanks, apwoyo tutwal Daniel Opito. Ojede Sam tye akobo ni itye kwene le, tye Masaka, apwoyo mot jo Masaka. An apoyi ni manono orwenyo dano adit tutwal me Laŋo, ame otye alwoŋo ni Mama Cecilia Rabek, ma bin Cecilia Ogwal. An apoyi ni Imat Cecilia ame i kare a pwod daŋ pe, pwod obedo bulu, obin obedo Miss Uganda, ame nyuto ni Miss Uganda tye da dok orwenyo nwoŋo ŋat acel dok a pire tek tutwal i akinagi. Mano mamawa onyo atatwa, Imat Cecilia Ogwal, en doŋ kwo mere tumo komo ni lobo India, gin Obaŋa oyiko da, doŋ en ŋeo kit iyiko kede. Ayela pe tye, odilo pwod tye ame tye 0-0. Subuga en enwoŋo onyono tyene. Subuga en enwoŋo onyono lwete. Ento odilo tye awot anyim. Oki Brian tye aŋoli. Walter Opio tye akobo ni. Obaŋa, ci me an abedo amot yen i kena. Ka ŋat a pok kube kera, amot i yen. Fine, fine, lyel doŋ. Poto men ca, piny ca. Nen doŋ. Fine, la tuta la Obaŋa oloko babet kera. Madam, tek kite kube kera ba ata mini kena. Emma, officer, tye akobo ni live from Kitgum. Tye wunu niŋo le jo me Kitgum? Tye amito yo moro, yo otalo onyo mo ya i wie. Ai! An ba gudo la. An ne bota timo ka sinya, sorry. Sinya koko. We ni ka bono. Yawa, monyo ano? Sinya ya pa kobi. Yo ne tinere la. Omiyo ne ba kot kabe. Weki tum ba ne yo. En ame atye alokki, acwako odilo acel kan tye obino i lwit, pe doŋ aniaŋ lwit aŋo. Tye agiddi pyer mon, pe aniaŋ ka dako moro pe aryemo kore oko i wor a tin ni. Aha, ŋatoni omio prediction mere ni Laŋo 1, West Nile 0. Ayela pe, wek okur onen. Wek okur ko onen koŋ. Odilo tye doggola Laŋo, pe tye aber pwodi. Awinyo co. Keli. Olo ne. Cato ŋo? Awot, awot oko aye. Gum waŋe ni an awoto oko. Gum waŋe ni an awoto oko. Kel, aya wiye. Tito jo bolo pany oko. Pany oko. Pany oko. Gawa. Opwoyo tutwal, pwod otye mannono i tuko me namba acel onyo first half, Laŋo Province, man otye atuko kede West Nile Province, and i dye lek adit me Akii Bua Stadium, pwod tye 0-0, manno i first half. First half mere, apoyo wii ni odilo mere cawa 10 me otyeno ni en otye awot anyim. Okello Christia okobo ni it's going to be 2-0 in favor of Laŋo Province. It's fine, let's wait and see what will happen in another pitch. Right away. Mako koma me ama, me koma ler ler. Mako. Ole, Opio Obang Dennis apenya kede ŋo? Anen ko. Opio tye apenya kede line up. Ayela pe, wek anen ko kite ame aromo nwoŋo kede line up, eka ate miyi iŋeyo. An apoyi ni Alan gire tye around. Eka Subuga da tye. Jo Paul Aliro da tye around. So, ministers me ojwat lut tye gin around. And remember to subscribe, share the live. Ewan, ai, fino de liking, no, wi, liking atitidi moro. Kadi da pa niaŋi ikodi liking aman, kadi tye kitoro. Ha? Nu yeŋ rai. Ikolo wan dano i. Ne kun an anu, tunda ruge ko. Kero wiye beker. Ruge cing pego. Ya. Jo a tye anenowa i Lira, apwoyo wunu da atye. Jo a tye anenowa i lobo okene kannono, apwoyo wunu atek tutwal. Jo a tye anenowa man i Kampala, jo a tye anenowa i Kotido. Bolle aber, an pe aŋeo. Easy. Papo waŋ bebe na ram. Papo waŋ bebe na ame daŋ. Mon tye adar tutwal i kom atin awobi obolo piny ŋweno. Ŋatoro tye akobbi obako waŋ sweet musomo la ya leo mere. Tira, jo ojwato tira. Tye awoo, mon tye awoo atek ape me tuko, ni ojwato mano tira, muco mere te bolo oko ce i piny ame mon awobi laŋ acel, cop pe balo. Abedo aber, aneno oya gire i kom atira muco mere oya, wakati ŋo acamo, ŋit romo tic. Abedo aywa aywa pi tim odilo, mano me Laŋo Province, oyoye da oko aber. Adipo toŋ jami. Idonyo ager. Nyos. Adipo toŋ ŋonya. Mana. Adipo toŋ mana bo? Oh, meri doŋ. Woo! Hey, doŋ. Golo! Ai, ai, ai. Oh, bwot me doŋ me kwaŋo daŋ, kwa da bwot te gude ŋo? Kit bwot ken nwoŋo da amito kobo, ya doŋ kobo lok amo. Owobe Lango tye abuco West Nile ame, jo tye abuc, tye abuca, ento gol tye abedo ape. Pe atye amaro tim me bedo buco gol abuca no eno. Bedo buco gol abuca no ca moro kelliwa peko, ento wan pe otye omito. West Nile ken tek ata, otin Lango ken doŋ tye atek ka pe gituko, ento buco gol tye doŋ ame loko myero bedo compulsory. Obedo atye niaŋ, ento goyo gol aye doŋ pe tye abedo aber. Tye abedo apu apu. Calo gin ka ŋattoro ogoyo gol i kom wadgi, doŋ omaro gik mano. Pwod itye neno mono LCC TV kano gin ame itye iye, tye live mono dile kadit me Akii Bua Stadium, tye neno wa i Lango, tye neno wa i Acholi, tye neno wa i West Nile, tye neno wa mono i Kampala, onyo tye neno wa i lobo okene, tye live dile kadit me Akii Bua Stadium, kano gin ame itye iye. Iromo daŋ subscribing, wek doŋ teki live moro tye kare moro ken in pe doŋ ikeŋ, iromo daŋ mano sharing, wek ŋat a pe kede kare me neno, te a pe tye aŋeyo ŋo a tye atimere, en daŋ bed kede cawa to neno. Ayo, are. Penalty doŋ. Ento obedo free kick oko. Amaro bedo free kick oko ce. Pien oreto Aliro oko ce piny, amaro bedo free kick oko en atye alokki. Amaro bedo free kick oko ce pi tim odilo me Lango Province i kom West Nile Province. Pien onyono Aliro, nyon me wewe. Eka awobe me West Nile daŋ te mito bedo ba woo, gin awoo dok iye. Ento gire, ŋat ame loko i kom yie okobo i woo pe, mono olwoŋo kan ni cimo piny me miyo refari bedo ki tim baŋa en ema nonok. Cimo piny i leb miyo atin, miyo refari bedo baŋere, baŋere moro ka titidi, ento gire nwoŋo Kung Fu Master onyo Bruce Lee pe tye iye. Ento ka wan doŋ oneno i oko kano, pwod itamo ni Jackie Chan gi tye wer oko. Onyo owobe me Hollywood, kwa Hollywood ŋano, tye doŋ ŋuno me final. Kadi ocim acima gin koŋ omio gwe ba aneki oko, ento ayela gire pe tye. Abedo free kick pi tim odilo me Lango Province. En ame atye alokki. Kan a free kick otye iye, ka ŋat ame tyene olwoŋo ni Bante, Okello Allan, aye agweyo, apoyo ni Okello Allan tye kede tyennoro i caa moro ame romo bino te gweyo gin olwoŋo ni Gweying Industry. Byek tye ni Allan romo yuyi wie malo. Ai, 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 ai. Okello Allan, Okello Allan, Okello Allan tye kede ŋec me gweyo odilo, ento i kwen arac. Obwolo akipa ni gweyo malo, te gweyo piny. Wi akipa te balle oko ce, akipa tye akoko pyere, akipa tye akoko amulo konnyere. Aŋoŋullere ducu tye ame oruruba oko iyuŋe Okello Allan. Ibuc ogoye gol, oba cok ki goal post. Onwoŋo goal post oko omito ya kobo kace. En ame atye alokki, aŋoŋol a goalkeeper me West Nile tye ame tye agwek culiŋ, onyo tye aremos, mano olwoŋo ni rem i leb Laŋo. Mai, aco akipa ni tek me wewe, ka doŋ amulo konnyere, onyo aŋoŋullere oya te dwoye oko. Nyuto ni West Nile romo dok kuto ciŋgi oko i lum. En an atye alokki, ento ayela pe tye, koŋ kur nen ŋo ame atimere, tim me dakatal, onyo jo me dakatal adwoŋ, jo tuŋ aceŋ ocerogi, tye obinne oko kano me neno. Kite ame aŋuŋullere tye ame awot kede pe aniaŋ, wa dakatal dyaŋ en aye tio i aŋuŋul, onyo dakatal adakatala ni. Ento koŋ keti mondo dakatal kom. Ame en atye alokki, ka ginnoro otimere aber, obedo aber. So pwod inot inot kom, en nena, iwinyo wa lo woko i ŋeye ko, tye oniaŋ bo, not inot kom, ginnoro kene gire pe. Jo tye opoŋ ame, jo ame okobo Akii Bua tuŋ apat, onwoŋo myero nen, a ka tuko onyo bino gini gero koce diki. Pien jo tye adwoŋ ame pe larre. Koŋ keti ka man doŋ FUFA Drum poŋ kiti, ka doŋ AFCON kono, mom doŋ apoŋ, ca okene wan doŋ onene oko. Jo ka ibino ca aryo me odiko doŋ inene i oko, ento jo moro akobo ni gin doŋ ebedo kata of the ŋas onyo kata ŋa. Gin oyuye kede Akii Bua oko. Akii Bua tye akuto ciŋe dwogo iye wa kuca, kopporo gini pe. Waŋ amo wa onen tutuko i kaca moro pe dwogo Akii Bua dok. Wan onwoŋo pe omito lek. Ayela pe tye, pwod ineno mono LCC TV kan gin ame tye iye. Ara akipa me West Nile ogoo pyere kede goal post. Pien no, awobi ame ogweo odilo i lobo oko, dok pwod dok ogweo i lobo oko, ogweo te kano akana doŋ, okano odilo moro acok i post, akipa te mako yamo, onyo omako air. Ento pe balo, akipa kobo ni agweye doŋ, oye oko ni agweye. Leti amito ni izumi, wek ka izumi inen koŋ akipa ni. Akipa yin ibino neno ni en azumi. Elo yin keni ŋeo kop ede Beran. Akipa ame gin eno. Ento ka azoom in, yin pe neno ŋattoro be ele baca. Pe neno ŋattoro very good atwali. Ento gire pe balo. Azoom ame tye sure. Pe bed i lworo. Man azoom, zoom eno. So pe azoom marac. Pwod itye neno mono LCC TV. Nucu tuko me namba acel. Ole, otye wunu wan jo 400 ame otye neno gini, ento ole likes tye ka 73. Laŋo bal iŋo ole? Laŋo bal iŋo ole? Ka doŋ ibedo neno ber kwe, mi likes obedo tye le. Ole wan jo 400, likes tye 73, ole pe le, tim rac. Naka ba romo ŋolo i kop di ma ite waŋe iye mac. En nwoŋo ado ati yakina jo atero jo i mac, pe dwa ri kedi. Ayela pe tim mano neno LCC TV, nucu tuko me namba acel, not not. An apwoyi daŋ me subscribing le omina, ka isubscribing ber tutwal, mio dok ibedo kede kare me nwoŋo dok i nino a tye abino anyim. Pe doŋ gok ibedo ni kwa dok oketo ŋo, jami doŋ pia apia boti direct. Owobe Laŋo tye tuko ber, ento gol aye pe tye abedo very good. Doŋ mede ni kono nwoŋo chance kan ba. Kan nwoŋo chance, nwoŋo gol ba. Kan namba tye ba gol kano. Wun ade tye winyo lego, lak lek i kokome doŋ. Ame nyuto ni gen tye i kom the medicine onyo Mary, ento doŋ medo gol aye pe olarre pien lokki pe tye onwoŋo SST me goyo gol. Onyo science me goyo gol, onyo cura, mathematics ere me goyo gol. Kadi ŋo equation ere, acoming onyo abino. Ka tubedo sure. Odoŋo Daniel tye akobi ni eneno wa i Naguru. Naguru le afande sa, Naguru ka in pe bedo ke ape bedo. Leke mi mia bom moro koŋ ale Odoŋo. Kwa mi joni paŋ di le kan jang. Man doŋ film, ma nena film doŋ. Lok paŋo gi apaŋ araka. Mano, wi ariŋ koŋ amanna. Kop tek kan gamo Lira doŋ. Odilo tye abuc, odilo tye abuses ame calo gin owobe Laŋi ka ogoo gol moro acel i caa-ni, jo ca bedo goyo agoa, pien tye abuciŋ arac a pe larre. Leta kobo ni ka liking pe. Ole ka liking tye le boc ale. Kena jo doŋ tye 100 twal ile. Ole ka liking tye le. Jo 100 liking kwe le boy boy. Orec Richard. Kene ba ri na mi yo ba. Man olwoŋo jo dok ogweo waŋgi kany arac ame doŋ pe larre. Jo doŋ te gweyo waŋ oko aye, man doŋ leg to eye contact, mono doŋ pe eye to eye contact ba. Obedo leg to eye contact, ŋat acel ogweyo waŋ awottere. Ŋat acel te gweyo i tuŋcam, ogweo tuŋcam, ni in gwe i tuŋcem, an agweyo i tuŋcam, aya. Daŋ ote gwece oko en, atye lok i jo-ni, wek koŋ ŋat olwoŋo ginno ni zoom. Koŋ zoom in en ŋat a jo ocelo te waŋgi. Kan a waŋ tye arem iye cale. Kan ame eye tye ame arem iye, pe daŋ aniaŋ ka abedo goal kick, onyo abedo free kick. Allan tye kede odilo. Allan tye alek, olek ka pe kobo daŋ doki. Coro a mon akwero gamo ciŋi oko doŋ. Ocoro dano, ento te ŋolle kwayo kica kobo ni tima kica omina pe aŋeo. Ocoro dano. Ocoro wadgi, ento awote te kobo ni pe, tima kica omina, asorry, ame pe atye aknowing, onyo pe atye aŋeyo. Eko bi sorry, jo te kwayo kica, jo te ye oko, nyuto ni timo kica tye i lek ka joni. Ka ata onwoŋo moo i sogo doki, tim tye akobo ni ŋo, live from Kampala, apwoyo tutwal le, jo me Kampala. Omedi medino. Omedi med atom. Omedi tye ame amito medo tom oko kano. Ai, lo! Omedo ya te goyo tim a jago. Omedo ya te nwoŋo ginnoro, ento jo te diyo oko te gweyo tim a jago. Jo te ne West South Sudan opwoyo atek. Doŋ an otye tight atek. Onwoŋo koppere pe tye yot, en ame atye aloki. Odilo tek kan doŋ, tek me wewe. Tye teking. Odilo tye very tight. Ŋattoro okobo i leb munu kan ni tye teking. Pe aniaŋ ka mono me Oxford, onyo me Mini Dictionary. Ayela pe tye. Yes. Kelo yot yot. Kel dano yot yot kene. Ayo. Ayo. Jo oŋolo odilo oko. Owobe Laŋo ogo odilo te ŋolo konye. Referee, jo ogo Abbas Coltan. Ogo Abbas Coltan. Eka ote ŋolo konye pe odonyo. En atye aloki, owobe Laŋi ogo ogol woni gali aluc aluc, onyo ogol akwac aluc aluc. Ogo ogolo moro me wewe, ento ikwene arac, referee te ŋolo konye. Omedigi ogo ogolo moro me oito, ento ikwene arac. Eka ote ŋolo oko. Eka ote ŋolo oko. Oŋolo odilo a Laŋo oko ce cawa te loki. Na ogo ogolo moro me wudoi, ento ikwene arac. Referee me kobo ni gol onwoŋo pe obedo gol i kokome. Pe obedo gol agola. Ka onwoŋo gira Arsenal t-shirt tye, onwoŋo kare ni ŋo man obedo gol. Replay mere onwoŋo myero ka amiwu. Wek ka atukiwu replay mere. Wek ka atukiwu replay mere. Wi awil ne ada kor. Wek ka atukiwu replay. Ŋat acel dok tye awot i dyege doŋ. Owobe me Red Cross tye akwanyo dano tye awot i dyege, ame nyuto ni Loko replay. Onwoŋo myero, o kur anyutu replay ca moro. Owobe ni odok odwogo i dyege doŋ i lak lek. Jo a tye i Saudi Arabia pwoyo matek. Adilo do tek i cawa ni le. Gol ogo ce onwoŋo obedo international, Abbas Coltan golo, ento ikwene arac. Referee te kodi ni, "Wan pe omito kodi cwako, ŋec igoyo gol, nwoŋo dwoŋ ateka ateka, wek oŋolo koni offside." Ento obedo offside. Ka wi awil dok nen. Adilo tek. Imi yellow card. Adilo tek a pe lare. Loko ni osili o. Adilo nino jo ogo i style apat a pe lare. Akipa mo ni lyet ame, akipa mo ni obedo international akipa. Akipa mo me West Nile pe lare. Ani na tata, done lako gol, wek egolo, en akipa ni, kare ni ŋo? Kare ni ŋo? Juba no rik rik ginoro i toŋ twolere. Oboŋ cako ni pe opar. Pe gire tye oparo, we Laŋi tye atuko aber, so pwod pe otye oparo. Gin aŋat pe kare okato. Kop tek. Achar Moses. Achar Moses, in mo irio obedo wa ole. First half tye ame otum oko ce, koŋ awot ami inen ŋo ame fans tye ame tye atim. First half tye ame otum oko ce. First half tye ame otum oko. Ame atye alok i first half otum oko not i not. Laŋo ogo adilo moro eka ote kobo ni pe. Style ogo kede ŋeccere dwoŋ atek ateka. Ete miyo jo ŋolo oko ce. En ame atye aloki, en ame atye aloki, o Laŋo tye ame tye kede golo not, West Nile tye daŋ i golo not. En ame atye aloki kop tek a pe lare. Adilo ŋol acel oko ni tye oko. Mio jo ŋolo, ka wek koŋ aterwu koŋ i akina jo. First half tye ame otum oko ce. Not kacel kede not, ento Laŋo ogo adilo moro te kobo ni jo osilo. Obi jo okwalo. Ami iwe nen tim a fans. Koŋ ateri wot nen ŋo a fans tye atimo. Koŋ ateri wot nen ŋo ame fans tye ame tye atimo. First half otum oko ce. Not kacel kede not. Kong macel ka ŋwala dil wa ko yin be agir ajwa piwi. Tye i lek adit man ma Akii Bua Stadium man poyi ni Laŋo tye ama tuko mano West Nile. Jo tye apol atek a pe me tuko. Jo tye adwoŋ ame, jo tye adwoŋ atek a pe lare, en ama tye alok. Ento Laŋo ogo adilo moro acel, jo te ŋolo oko. Koŋ ateri wot nen ŋo ame fans tye ame atim. Lwak tye akok kun romi gi aroma ya. Onyo jo osilogi asila. Jo seogi asea. Jo koni atye aseogi asea. Hey, yo, pwod live mano i LCC TV. Koŋ awot ami inen ŋo a tye atimere bot fans. Loco tuko me namba acel onyo first half otum oko not kede. Live mano i LCC TV. Neno mano LCC TV. Ya, tye live mano i LCC TV. Nonyo tuko me namba acel onyo first half. Tye ba tuko. Ya, nonyo tuko me namba, itye mito bedo pe ber aber. Ayela pe tye. Wateri Nyas Ministry. Mogo bedo i Nyash at the face. West Cali Fest Runaway. Mogo bedo i Nyash aboŋo brain. Mogo wie eta dam ye not. Mogo tye i Nyash aboŋo cash. Money, money, money. Mogo tye i Nyash kwaro pe. Gede, gede, oh. Twam Nyash pala mo nyankole. Nyash pala mo nyankole. Bigger, bigger, bigger body. Bigger body. Ima Nyash. Battle, battle, Nyash. Battle, ima Nyash. Mano tye atitidi en obedo. Tye jo ka ma wot. Ima Nyash. Ordinary thing, yeah. See the big thing, yeah. Big up my king, yeah. And a real thing, yeah. Kilobyte, Atom, Megabyte, Pampa, Gigabyte, Booty, Terabyte, Mama Nash. Sell Nash, baby, have some class. High life, sip wine with the guys. If you don't get sense, girl, you're fake. Hot and running city low key. Bata, Imam Nash. Bata, bata, Nash. Bata, Imam Nash. Bata, bata, Nash. Ateri i nen jo me tye tye ka royi lek. Cik pe bor kede dok i lek, otuko tye ame pe bor dok i lek. Hey. LCTV live. Lwak tye dwoŋ atek tutwal, ento pwod adilo, nucu tuko me namba aryo tye ame cik yere, so bed kakano. Ee, nyig atwal. Pada kwan jal. Ya, nucu tuku me namba acel itye ame otum oko ce. Itye dok wot i nucu tuku me namba aryo, en ono ame atye alok. Eyo. Eya, ko ateri kan ame officials tye ame tye gini iye. Aye, kwanyi kori. Ate. An pe me kwaca ber. Oh, atye oka. Ma mon. Yo, itye live man no pwod i LCC TV. Aya, mon ma mon. Oh yeah, pwod inen mono LCC TV. Ato. I am a boy. Boy, boy. How are you? I'm okay. Aya, an atye live. My name is Mango. Thank you. What is your name? My name is Okela Eme. Mon adongo dongo. Mena abeco beco ma alwongo ni Sweet Mango. Eka mena areco reco lwongo ni Okela Eme. So yin iyer kan ibed iye. Ayela pe tye, mano okelo ni Mango, sero ni ko kome. Itye live mono i LCC TV. Atye amito teri bot officials. Mono Lakwet TV, onyo Lakwet Television, mono tito. Tye amato gin ote mito paŋo. Tye amito paŋere kede, ate nyuto wa. Aya, itye live mono i LCC TV. Itye live mono i LCC TV. Apoyi ni jo tye amito dok adoka i lek. Wobe tye ame adok adoka i lek. Yeah. Hey, you already going for the money? Sir, mano Sir Calzo Original. En tye obedo akukome pur akaka wae. Akadi acel, no, jo tye apol atek. Ape me tuku. Kwong ame pe lare, akwong ni tye donyo, donyo i lek kero. Jo tye apol ape lare. Pe balo, wek ateri dong atir atir kan ame jami dong obedo iye me ateteni dong. Oh, Quinto, kadi ame tye, wong naka mono me original, mono tye ame tye akanyo leb na akanya. Ayela pe tye, apwonyi ni otye odonyo adonya i nucu tuku me namba aryo. Otye odonyo adonya i nucu tuku me namba aryo, onyo mano second half. Ayela pe tye, apwonyi ni, dano ame ineno ni, mano ka ineno iŋeo aŋea ni ŋat ame ori kop me odilo atek aloo i yi Laŋo eno, amito adit aloo ducu, me ka omi tam i gin okene me odilo, myero ibed mot, daŋ ite ye, eka ite loko. Atye aneno ŋattoro omio comment, ero opye kanono. Ayela pe tye, wun ineno mono LCC TV. Ateri koce i yi nucu tuko me namba aryo. Ere no. That is the message from the pitch manager. Owoto koce i yo mano, i nucu tuko. Sits in parliament, me namba aryo. To you who appropriates, who overlooks at the budget. Atero ko dong, second half etye ame aere aera dong i cawa ame atye aloki. Wek ateri, awot omi inen dong i kukome dong. Second half etye ame aera aera. An apoyi ni Laŋo pwod tye 0, eka West Nile daŋ tye 0, en an atye aloki. En ame atye alokki, second half tye ame cok ere. Acik idwoki i lek enino. Aciki mano idwogo yin i lek. Ka wot amo kanoro ame iromo ineno aber, aber, aber eno. Ateri kan ame iromo neno aber do. Yeah, oh yeah. I will come. I will come. Yeah, wek doŋ ateri koŋ iwot inen doŋ. Me ateteni doŋ, ŋo a kara ce me atimere i lek. Bedo ka kan ame atye iye onoŋo pe ya atwal-li. Atye doŋ ateri koca atir atir i paco adwoŋ, onyo i lek kan anen doŋ kop tye oballe iye doŋ. Jo nen okonya kede oduta kede kakannoro kakan. Pwod aka myero dok iye. An aken pe awinyo kop ka oduta doŋ abino dwogo adwoga. Ento pe doŋ idwogo i wi oda. Ya, odwogo oko atir atir i lek, en ema tye lokki. Onongo tuko me namba 2 nyo second half tye ma oero koce. Pwod tino, tino. Kan a dok kop abedo alyet oko yen tye iri. Kit okene otum kede, yin ide kany kit-tu, kadi atum aber, yin ipwo Obaŋa iye, kadi atum arac pwod ipwo Obaŋa, pien nwoŋo yin aye pe igweo golo. Ni kwero gweyo gol oko. Ayela pe tye, tye i lek adit me Akibwa Stadium. Wan atye mito bedo kitoro. Ya, dok ate time ni, ko dok abol gin olwoŋo ni Nile kodi ŋo, dok tye galo rwenyo arwenya doŋ. So, nwoŋo atam aber, eka doŋ tic, pe doŋ niaŋ moo ŋo a dok atic iye i cawa-ni. Atemo Uganda kodi ŋo, kadi doŋ rac, doŋ rac, gwo mari pii. Ayela pe tye, pwod tye not i not, ento kop tye me doggola moro me tutuŋ-ni en, pe tye acel acel. Jo maro obino iye. Oneno tuko tye cupa tuko ni bab yit dano. Kede niaŋ kite nwoŋo gin otyeko kede i lek kunu. Kamera na oye tye ryet adwogo. An ayar ringa pyera abedo ne meda. Kwa sabu tumo kwa jo en pwod ayro ene. Obaŋa gire miwa mot, twon wan otye okwacce. Yata kwaco pol pol ame. Itamme gin pe tye kwayo. Ila okube ba acwe jalo kero wuye ke wuye tumi ko. Otye kumu mito Obaŋa nen wa i waŋe kic. Le paco, le paco di ogalo. Fen ko tya be. Aŋwec daŋ moro je yo ba ina ringo. Ba gire tiyo. Tya bini moro je yo. Moro yo yo tu ba. Alan. Alan dok omiyo gin bedo lwongo ni blind pass. Basi awuoro jono wa oyie me. Yusuf te kono network ero pe tye ber, tye apenyo kit odilo tye kede. Pwod tye not i not, jo tye second half. Laŋo tye oruko bongo amito bedo green kede black. Eka West Nile, en oruko red, oruko Bobi Wine, Bobi Wine. Oruko Bobi, Bobi doŋ. Kono pa oruko. Aya, budi. Nyingi kene ba le, ka ŋat oko be bino. Hey. Aya, amiya, amiya doŋ. Cel, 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 an bodo. Awor nongo ayubo cora kuno. Oh, young quite well. Abedo free kick, Alan aye agweyo. Gol no eno. Oh, free kick, ento pe omakere, pe ogoye kit a myero go kwede. Obaŋa ogolo oko. Oŋom Daniel te kobo ni te penyo, i Lira, jo Lira te bele, Rwanda tye ni ŋole. Abedo corner kick pi tim odilo me Lango Province i kom West Nile. Pone no ba, pone no. Owa gire na wa ba. Owa ba gire, pone no. Bedo ageŋio. Ato doŋ ma yika ka icuŋ. Wek acuŋ i oko. Ole ŋe ni kom oka tur. Ado icuŋ, in ito ineka doŋ. Abedo, ole ya, wek abedo ba piny. Ira. Ka ikobo icuŋ, ira ta ko. Wi kom oromo turo. It's live mano i LCC TV, second half, Laŋo not, eka West Nile not. Kop tek ka pe larre, ŋat okene ogo gol i kudi ca-ni, ame olille dwoko kitu. Mac! Mac! Mac i deko pidi! Mac i deko pidi! Mac i puco pidi! A pidi! A pidi ni amor i bolo iye doŋ! Ojara wunu, Laŋo ogo golo me Standard, ogo golo me bambaras, ogo golo me tiŋkoriŋ, ogo golo me udoi. Orwakere gire golo, orwako golo. Laŋo ya doŋ cobo yi golo, ororo iye, kwa nwoŋo ironyo yi dek, kwa ronyo yi golo. Ocobere gire golo. Ŋiŋ ate kobo akoba leb arac, mo leb Laŋo, Laŋo ocobere yi golo. Obilaŋ ogo golo ca, te bedo ni noc. Omedo ogo golo, te bedo ni noc. Oya ba. Ogo ŋecoro kuca. Oya, kom ne ŋwenya kom. Ogo ŋecoro kuca. Omedi, Omedi, wot gwe, ŋe ni, wot, wot. Omedi ogo golo moro me wewe. Omedi, Omedi golo me wewe. Omedi, Omedi ogo golo mo ogudo iye gini. Omedi ogo golo me tit bando ka noto jono. Olanne, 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 lewic omako kom lonnono ni. Oriŋo otamo Onai, ento ni omoto bade Onai. Wewe, ai. Ole, Omedi oya te coboro i golo doŋ. Laŋo Province 1, West Nile tye anaŋ ana i piny nono. En atye alokki gin titino moro i yigi kono, co Laŋo mio obedo rudi. En atye alokki West Nile tye ame olille oko je. Toŋgi nono doŋ, eka Laŋo tye i gol 1. Laŋo oya te rwako riŋo tiragi oko je. En atye alokki, tye doŋ amurumuru. Jo me West Nile tye aŋinyere kede, tye aŋinyere kede tira Laŋo iye kuno. Ayela pe tye. I second half, Laŋo 1, West Nile so lilted, very zero, toŋ min gweno. Toŋ twon gweno, olille doŋ me owudoi. West Nile oya te kuto ciŋgi oko i lum, men ada lokki. Tye akuto ciŋgi naka kwat kwana ka koge kwa kwene. En ojo dwoko me namba 2, Omedi oya te kobbi West Nile ni, an pe amito atin atin, children, children doŋ is done onyo childish. Me goyo golo moro me ai do, oya badege. Jo te ido i wi dano ka timere oero naka di wi duc, te bedo ado bot roka mito bedo naka golo kuru. Omedi gi doŋ tye ame pe amito atin atin. Mia comment, tammi tye niŋo, odilo tye awot anyim i cawa-ni. I kom jo 425 ame tye aneno. Apwoyo wunu atek me neno mano LCC TV, obedo kedwu kan naka i final, nena filim lori, CJ tye niŋo? Owobe me Naŋgara, are you Naŋgara? Sre son na ya, you are so good, gine kuno. Ŋweyo weko baligi oko, en atye alokki. Kada doŋ otum amano nwa ka niŋo, owobe me West Nile amaro wek kalisirgi oko. Ento ayela pe tye, odilo pwod tye awot anyim, ginoro keken pwod romo timere, so ka ilelo lel idiro. Pe lel very much, cawa moro oto bedo i. Okelli wa kop, ento ayela pe tye, awobe ni tye atuko very good. Tye atuko aber, tye alyo yo golo, jo opoŋ me wudoi. Jo-no tye amit, ole. Kada Laŋo ogo golo kite, wun jo akwala ki bwa tero tuk kwene, pe daŋ waŋo yiwu, pe balo. Goco ni tye lyet a pe lare. Mia aniaŋ tammi, mia aniaŋ tammi kan ame itye iye, kan jo tye aneno mano LCC TV Live. Mia aniaŋ tammi, tammi tye niŋo? Laŋo ogo gol 1 oko ce. West Nile tye akuto ciŋgi naka tutu te omodo, pe aniaŋ ka adwogo goyo gini gol moro. Onyo dada olille gini oko dok akatakata gini kuno. Dakika pwod tidi tidi moro pe lare. Dakika pwod tye very children. Ka nwo nyako nwo doŋ ŋat a pwod nyomo pe, nwo obedo defilement. Tidi pe lare. Allan tye kede odilo, Allan tye aleko, leka pe. Aya, ado, wewe. Odo, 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 this is so gin anok. Lemon daŋ camo, ka ipoko lemon akobbi gini, you are dead and alive. Koba wun koŋ lemon apoŋi gini. Lemon me wet adiŋ, olwoŋo ni lemon. Wet adiŋ. Olwoŋo ni diŋ wet ted aya, boss diŋ ted wet. Pien oweto adiŋ ame lemon me te rwenyo oko. Mano lwore odilo me lobo oko, man doŋ commentator kok keto ni man AFCON doŋ. Pien ko West Nile obedo lobo acel aluro. West Nile rom i Northern Uganda tyen aboŋwen, ame nyuto ni West Nile doŋ lobo aluro dok. Uganda, Laŋo tye atuko, tye atuko kwa doŋ alwoŋ nyiŋgi kwa pe, wek kwa lwoŋ gin, ŋattoro kicela i gweŋ. Laŋo tye aruko orok apar wie, naka i kom Sudan na ye, Laŋo tye agwec i Sudan. En enono, Allan tye kede odilo. Okello Allan tye akobo ni, "An atuko naka i lobo oko, aleko wun aryo aryo." Meno olwoŋo ni leking industry. Oleko me ai. Okello dok, Okello dok kit a leko odilo ba wunu. Okello leko ba tye i lwit. Okello leko odilo i lwit ni cayere. Oleko, oleko naka ŋat a wan odoŋ ŋeye tye i lwit dok. Ayela pe tye, Laŋo Province gol 1. Laŋo tye kede odilo. Omako adiŋ. Tye ame gwacci otany kuca arac a pe lare. Odilo tye ame pe tye yot atwalli. Ento awobe Laŋi kwanyo aber. Aya, en oneno ŋwec, ŋwec, ŋwec. Allan pe lare, ŋec Allan tuko kede odilo. Onwo pe aromo kobo kwennoro, Allan romo me wille doŋ milion 875, med en okene i wie, ka cene tye. Wobi Laŋo tye kede odilo. Otin West Nile obolo abor. Wobi Laŋo okobo ni no. Ole, awobi Laŋo oya te keto guard. Gin olwoŋo ni gicakino, onyo gicakino kor. Pe doŋ te yeyo atwali ni owe me West Nile leber. Aber doŋ pe ka ŋwec pe ba wer ya. Owe me West Nile tye ame amito myenos. They want to myen those, but pe tye amyen things. Kop tek kan, kop tek riŋo mony le. Nena filim ba CJ doŋ. Martin ba ŋeo kite obedo kede, jo okobo ni Martin obedo niniŋ? Nena filim, aye doŋ tye awot anyim i cawa-ni. Goalkeeper ogweo aber, obolo naka i dyere, dyere kuno. Mono ŋa i neko gin, ote lyet kede aweka aweka. Owobe Laŋi tye atuko ba jo i lobo oko. Abedo aywa aywa pi timo odilo me West Nile i kom Laŋo Province, oywa aber, ento oywa gin olwoŋo ni loss. Oywa mono blind use, onyo blind pass. Pe daŋ aniaŋ ka oywa i ciŋ aŋa olwoŋo ni blind pass. Ti television direct. Ole, odilo mono pe weko kanno, kanno pe tye aber. Ka iweko odilo kanno bala lyet. Abedo free kick pi timo odilo me West Nile i kom Laŋo Province. Moro oya te doŋ ŋo ya goro nwa kuro pi ole jo okene, otino a jo okene ŋo yele. Ento kodi free kick pe yomo iya, kodi free kick ame bin miwa ko keŋ kap, pien dok jo-no ero tini. Ame mito neno kede waŋ abit, waŋ idiro. Kodi free kick oro ame ko bin miwa okeŋ kap aye omiyo West Nile i kom Laŋo i cawa-ni. So, ka lego moro tye ko dok olego, free kick obedo free kick a tye deadly arac a dok pe lare. Free kick otye so deadly, meno olwoŋo ni deadly free kick. Ogo tim a jago me na kwa kwere. Lonno jo dok onwoŋo report ni ŋat ogo free kick obedo wot a jago me West Nile, tye dok ogweo doŋ ata malo doŋ. Bedo balo, ogweo doŋ me ogweo malo doŋ le, wot a jago kare eno me West Nile, wot a wadri, waru. Onyo wot a gire, wot a gilo olwoŋo ni ŋo, kwa in koni ŋo ca. Kodi winen ni kuno wan doŋ ope iye. Ento pe balo, Laŋo gol 1. West Nile tye ame pwod tye toŋ gini, toŋ kwa toŋ ŋo ca. Toŋ gini, kodi gin, gin a toŋ aye tye doŋ, nwo pwod obedo me West Nile ca. Toŋ ginoro gen doŋ ko, ento pe gire ke toŋ okene ca. Odilo pwod tye atek a pe lare. West Nile dok tye amito dwogo i Laŋo dok ka lipany kit a jo akob kede. Ento awobe Laŋi tye akobo ni no, wan onywalowa anywala kan, daŋ pe iromo bino wa wunu kan eko ni myero inywarowa. No, onywaro has kan ene. Ento pe tye yot pwod ba, kop tek, pwod pe lel atek, lel i dyere dyere. Ŋa gweno? Wii pe wil iŋa? No. Referee doŋ i cawa-ni tye oloko got, okuto piny oloko wi gol, dage oriap, okuto ni daŋ kuto doŋ ata. Teke ka Laŋo otiŋo tyene malo okuto oko. Ento gire kuto kacel awuno, referee tye atiyo ticcere. Tye gire atiyo ticcere, kadi kono bed tye alenges i cawa moro kittoro. Referee mio nen ni wan otye i kumo, ka dok obiro waŋo iwa. Nwo pe tye aber. Odilo pe tye amit ba. Bioc. Oyeco, oyeco gire. Owobe Laŋi bedo aye akadi cel. Ci ogweo gin odilo kit a myero gweye kede odilo. Tye asudo kit a myero sud kede odilo. Tyene pa iye, John kede tyene pa iye. Adwal, kit a wuŋeo. Kula dakika odong ba 10 ake en jo ducu cen ducu. Yeah. Dakika pwod i 60 wie ba? Pwod i 60 wie. 60 wie. Ikolo jo dok a 50 wie. Dak pe bo. Cawa ko bolo dong. Taje on iki am yora bo peri bo. Eki bene ocudo dye arara, le wot abo. Ora ko be cudo dilo mo tame kar tunu tung jam. Tunu tung jam. Ina tek daŋ. Abedo free kick mano. Otino me Laŋo eno. Nucu tuko me namba aryo onyo second half. Laŋo gol 1, West Nile tye gin toŋ gweno kena doŋ aye amito ka ote lwoŋ kede. Duka. Kany ma Duka kelo ŋa? Rigi gori. Ŋat a tye agweyo free kick coach a moro ogweyo na i gol, wan a lutuk papo ka ciŋwa kan odong gin oro timo pe. Amuda apo kene ba. Kelo apo kene. Jo loko bot man koda ko dok. Malaŋ. Kwany maduka. Maduka liye daŋ ba. Lo en okelo daŋ ber. Jo okelo, jo loko mac kede mac i cawa ni. Jo kwanyo mac ote keto mac, West Nile atye aŋeyo oketo buru, ento mac eno. Lo na ba, abino go gol ba. Obino go gol do. Mac kwene. Abedo aywa aywa pi tim odilo me West Nile. Mako loo ka i pyere. Ero tye mako naka kom dano me co mere doŋ i rek. Wo me West Nile tye doŋ mako naka kom dano me co mere doŋ. Tye atela ata. Ineno kene kom dano atelle doŋ, wo me West Nile tye atelle i kom owobe Laŋi. Me dok niaŋ omio gin omoko tamgi me cako tela atela do kito. Abedo aywa aywa pi tim me Laŋo Province i kom West Nile. No, second half. Laŋo 1. West Nile, gin ocoo not mo keken en aye amedo coyo. Obedo gol 1, ka romo dok adok. Kara, kuno pa neno abiro ba. Ka obedo ka gol 1 keken. Aram do pe. Owobe Laŋo doŋ teko rete jo pe ŋolo kop i komgi tek, pe doŋ te niaŋ iye i cawa-ni. Myero ka alwoŋ referee ate openyo koŋ kop aŋo en tye aneno i kom Laŋo i cawa-ni. Ento ayela pe tye, pwod ineno mono LCC TV kan kene ame itye iye. Poyo me subscribing, ento kop tek kan ngwec, ci kan ngwec i kukome, running i kan pat. Abedo free kick. Odilo no eno. Lono mom. Lono onwoŋo golo en dok i kome. En obino go gol tuŋ ba. Anwoŋo gol da en. Anwoŋo golo. Neno dilo, neno dilo, boy. Itye neno mono LCC TV kan kene ame itye, tye i dek adit me Akii-Bua Stadium, Laŋo gol 1, West Nile gol 0. Mako ko. Ayoi! Patatala ya. Lo yuba. Aha. Waco kwana. Tim a jaggi, tim a jaggi, mano me West Nile tye agweyo oko doŋ. Pwod ineno mono LCC TV, poyo ni Laŋo tye gol 1, West Nile tye gol 0. Nucu tuko me namba aryo onyo second half. Dakika daŋ doŋ tye oŋadde, oŋadde doŋ tye going, going. Mede dok te dok piny jo. Nyim kur kan bed ame kome tye rik rik aber. Imato odilo kuno. Ano to dilo dako. Long pass. Neno te omia. Na wale. Ida deng ko mio mio. Odi otego rek mere wale. Aloŋo kome tek ba. Ako. Wala jo-no mwa tek ba. Kene kec. Werugo! Otino tin tye abolo oko. Otino tin tye abolo ame mo. Abolo ko mang'e. Ago dino. Bulu no medo dyere ki wala liru. Jo ram malo ku. Ali leba nono malo. Omedi dia yom times two. En aliŋ anonok ame pwod atye i weo moro titidi ame olwoŋo ni rek. En eno obedo goal kick pi tim odilo man me Laŋo. Odilo tye abucere, tye abuciŋ, ame daŋ in iye. Ya bossing, eh? Tye abuciŋ arac, doŋ pe larre. Laŋo mito wot ba goyo golo. West Nile daŋ obino ba mito culo golo, iwuro awura. Owobe me West Nile tye omedo wigi oko i caa-ni. Eno tye alokki ko, imedde lego, pwod pe iwek lego oko ce. Owobe me West Nile dok ocako mito medo dok head-gi oko malo kitoro. Ka pe oneno aber, golo acule a dok kelle wa twon min problem a doŋ pe larre. Problem onyo problem? Problem, eh? Abedo goal kick. Cawa ora da bedo problem, ya bedo problem. Kot doŋ, man olwoŋo ni kwotet gol. Mano busi. Olwoŋo onwoŋo golo ba? Olwoŋo onwoŋo golo. Kene ka gin, gin okelo dugo piny, yo. Otino dini mo, jo-no rere, nwoŋo ŋeyo arac. Mano gi boco. Panjuko. Ŋatoro obe kan okworo ngwec me osomo. Yo! Jan kama didi maro be. Abedo corner kick. 69, be serious. Jami bebe kelo corner kick. Corner kick. Koppere tek i wura wura. Do. Lo ogweo dud dano medo odilo waŋ acel, ka onwoŋo pe ogeŋo kede dude, onwoŋo abedo twon min golo moro pe larre. Ka onwoŋo pe ogeŋo kede the kwons of dude reson onyo dude teds, onwoŋo pe larre. Okipa me Laŋo mako odilo i kannoro keken, dano mako i kwon dude, mako i tyene, ento me tuny nyime ni aye pe makere, pien litere moro mito nen anok. The dude sere. Bedo corner kick pi tim odilo. Mano ope abedo corner kick, wek anen aber, wi gira cotte yamo, an aselo ya da, oka gin otimo atata. Abedo mano yua yua pi tim odilo me Laŋo Province-no. Gwak yuko. Ade pe kan. Mano bedo kan ogen ba. Mono ngo? Jon ocako. Ayo be. Jo be gwere. Wa mut i kom tine yeno. Jo mut, mut nene nene. Winya ni aneno. Ineno, Laŋo Province gol 1, West Nile gol onot, ento kop tek kan a pe larre. Owobe Laŋo tye a shoot do up, shoot do down. Owobe tye ame pe tye alarre kan. Ika bayo yo. Lono ni tye akwayo odilo, ka omiyo odilo wan owa oko, mito atin Laŋo moro ŋolle nen oko. Mito wan jo, red yellow. Go go get a yellow. Yellow card pi tim odilo me West Nile. Go go get a yellow. Onyono atin Laŋo ca doŋ mo i cogo, aco atin Laŋo ka me mo i cogo, otye perfect arac. Gin ka me mo i cogo gin a pe omito ni atin. Ento gire referee te konyi pe ogweo kito, te miyo atin yellow moro. Jo mio NRM odok kede i cao, nyo MDN moro. En tye kede i cayere ca ame tye alokki. I yuŋe nyono awobi Laŋo i bame i tyene, onyono iryo ba Jakican. Koŋ nyono i pyere te doŋ nyono dok i tyene doŋ. Dakatal. Itye neno ka ineno aber, inwoŋo Red Cross tye kanno. Red Cross mono dakatal, jo me gire ministry me dakatal eno. Aŋuŋul atin Laŋo acel pe tye winyo aber i yuŋe awobi me West Nile igoyo round kick. Te doŋ gweyo dok i malo, a doŋ te nyono doŋ i tyene. Ministry of Daktarism. Ero da yoŋo no. Mamiyo je wa dada doŋ ipayo. Oh, yin dano me ŋo wunu goba, gin kun ŋo wunu goba ya. Ayela pe tye, i Laŋo mano gol acel, West Nile golo, kwa goŋo, golo twon not golo moro. Eka jo tye i tuko me namba 2. Jona maro odilo. Jona mi jona pressure ajwa. Wan mito medo gol. Dwa yo to lo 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 ariyo odilo. Lo be. Ang mo ikuli ba tin no so. Ento pass oro neno ni tye abolo pe tye sure ba. Pass odin West Nile tye abolo kan tye a lyet ame ka oweke SST. Aywa, aywa, pe tim odilo me West Nile. Ne, ne, okur gol. Pe woro! Mino ba! Jo camo oro, kom jo wa camo oro. Akipa tye amako ba miao. Kasi ko. Akipa tye amako. Mano rama. I leb yera. Mano rama. Ocudu. Ocudu na he gol tuŋ ca da. Ate boca nwaŋ ba, ca namba 7 ca nwaŋ arac. Nwaŋ ba. Yim tuŋ rete, yim tuŋ. Nyero wadi kan dok en eweko twon da opoto da, pe dek dok otamo. Dok ŋe gin a tye kwede. Twon opoto gati, twon opoto ayo. Alwor gati opoto anyon. Ya! Nawa mi leo. Wan aye gol ka winyo ber ko. Well done. No tai, no tai, no tai. Ilo wan aye gol ya. Konye pe, ilo tai karac. Dul no nende kan rai. Ilo tai karai. Kan arac ame. Odine omata mara ba. Wun badu ai kara kwano pi wan. Agwe, agwe, agwe. Dul ba kan no. Ka pe moro wo. No wo iya. No wo iya. Pe min meri keni. Oye te niaŋ ŋa? Niaŋ wala ŋa? En ye. Eyo. Ni keni pe pe dudi bale. Golo golo tye aber onyonyi. Dok en owoto oko ba. Pwod tye ba. Ba adi? Jarome dakika 5. Pwod tye adi? Kan ni dende yen opanyo, panyo. Kan en big adjustment. Kan en yen opanyo. Nyonyi. Amo tyelo pe tye aber. Otino te cako tuko moro te pe tye cwe, can. Owe me West Nile diame tye omito goyo golo ba Catan do. Eno do. Eno atin West Nile otye yoro nyonyi. Ka kwaro abur. Dok tye agiro oko i piny doŋ. Wot oko! Ligolo. Ene. Kara obado kwero. Elo, elo, what a ride, bro. What a ride, bro. Olo woro kitame. Peye, very good. Ŋat a pe kuca. Wanyuka, I don't know. Wow! Bolo oko! Ra! Jo ni jak piny. Ne jo no buye ki kanu mo. Olo no dwi ba. Maci ba dubu. Sula ngata ngwe. Oh, kar ba. Landi kanu ba. Buklo. Yan ye. Keru ko piny. Keru ko piny. Ibiro timo ŋo kono? An amuto ka i kom niaŋ. Kipa me Lango Province tye piny i yoŋe, onanaŋ boi, icobo waŋe pala. Pa moko ni ciŋ dano enu ocobo i waŋ gigino. Owot i nyolo, owot i leb Saulin Soccer. Otin West Nile tye dok lok i Molono kane ŋo? Obedo makanika, owot i span namba 42, te goyo i waŋ Dibako. Ereta kipa me Lango Province oko piny. Ento refari pe oye ni kan ogweo aboŋo spana, kurwa i yo ka otye breakdown. Mano kot! Gol mano kot! Ni kwo. Dakika tye ading ape me tuko. Dakika tye ading, ngwec tye otany. Dwokgi oko cen. Odok atye doŋ alyet i caa ni, AFCON pwod agoba doŋ. Tye doŋ oceko rubere oko i mane. Eno do. Yawara i lum tio. Won me timo jago daŋ tye acem lok i dok caa ni doŋ. Jaggi. Yini caa ni gweyo oko daŋ tye atic doŋ. Kiye, kiye. Kore, kot kong. Kiye. Kiye. Ente waŋo yi wuo me ka odilo do yele. Mare ogwe awar pe yi. Gol aryo owoto oko ba. Man doŋ lyet tutur, man doŋ lyet kekir. Ŋa oloko gin kite ope i kobo? Ŋa oloko cunygi rac ka pe gituko? Ojwato dok gol acel oko ce. Gol aryo pi Lango Province. Finally, gol aryo pi Lango Province. Kop tek kan tye oceko rubere oko kede kome me co mere. Lyet doŋ mac apoka. Man doŋ apata. Baŋ wunu ginnoro amon, lyet mac i yi lum loni. Oh my, mera wunu. Lango Province, gol aryo, West Nile, Kongweno. The baddest loni. This is the baddest Bokolos. Pi jo ame tye Jamaica, wek amiwu de niaŋ ŋo atye atimere kan. Are you ready for this? Adi gol, Adi wan de man mo, adi Laŋo bok bok lata se, adi bok pide na duwa bi kite ma two gol abom bok lata tel this. Wede, wede, wede. Mano pi otino ame tye Nigeria, omin pe Nigeria, le Jamaica. Wede, wede, wede. Man doŋ pat, man lorry, man lotes. Orubere oko cek, orubere oko kede Mandes. Cek ocek, orubere oko kede Mandes. Laŋo dok ogoo gol aryo oko ce. West Nile tye kede golo not. Aleluya! Pe tye gin aloo Obaŋa wadoi. Kop doŋ pat ape me tuku. Laŋo gol aryo, West Nile golo miaŋ odos. Golo not. Golo not. Kop tek kan tula tula Serembe. Man doŋ pat. Wobi Laŋi tye atuku kan ba yem. Onego doŋ. Ya kika dadu piny tye abworo tek. Kop tek. Kop tek kanene. Kop tek kan lote. Man doŋ mac. Man doŋ mac amaca. Wobi Laŋi okobo ni wan pe omito tim me childishness, onyo tim me children children, onyo tim me atin atin. Mano wan i Laŋo pe omito. No. Odilo otum oko. Odilo otum oko. Finally, Laŋo Province two goals. Finally, Laŋo Province golo aryo. Eka awobe me West Nile, jo olille oko. Tye dong i toŋ twol. Eyo. Laŋo Province gol aryo. Eka. Finally, Laŋo Province, yom ic tye ame oketo jo oko ce. En ame atye lokki. Yom ic tye ame oketo jo oko ce. Iyoŋe wobe me Laŋo irwako dek awadgi oko i kom dek awadgi. I cawa-ni, alyet ape me tuko, odilo otum oko finally, aryo ka cak i not. Laŋo Province, golo piny otum, Laŋo Province, golo aryo, eka West Nile, golo not. Gin, ic ayom atek ape me tuko. Yom ic tye ame ociko. Long. Man kong matek ape me tuko. Ame tye ka bino moro. Loke loni, ame tye ka bino adwa dora cegini. Finally, owobe Laŋi. Finally, piny otum oko ce. Laŋo Province, golo aryo. Eka wobe me West Nile jo olille oko. Jo olille tek ape me tuko, en ame atye lokki. Wobe Laŋi tye ame yigi yom a pe larre. Pien West Nile, cawa-ni, jo oŋedo alicigi oko. Jo oŋedo jami me nywalgi oko ce, en atye lokki. Mar bedo oko aboŋo itino doŋ. Jo me West Nile, cawa-ni, odoŋ oko aboŋo atin. En ame atye lokki. Wobe Laŋi tye ame omako te telo. Ot nyodo wadgi oko ce. Wobe Laŋi dok oya te telo. Yin pe iŋeo wai tana. Iŋeo, iŋeo rwot ni. Alo, alwoŋi gila. Ya, apwoyo ni jo ame itye nenogi-nu, obedo kopporo kwan me omo security te doŋ pe tye. Kor tye ongwel me icelo, amanno otye gini i Lango original. Kopporo kwan i omo security kwene pe doŋ tye. One, two. O Laŋi, finally, Laŋo ojwato gol aryo oko ce, kadi odilo te tum oko amanno. Mono MC Force, MC Force, itye live mono i LCC TV. Akite ame odilo obedo kede tin, yin itamo onyo lok